Sciù, Baciccia, gh'é unna carretta meza derfæta ch'a sta arrivando. Ma comme ti stæ guidando, brutto imbriægon? Ma sta sitto, tòcco d'ase. Ma alloa no gh'é da preoccupâse, perché son tanto nesci che quande arrivan ghe demmo un pento che li inversemmo. Ma sciù, vosci dî che a segge unna boña idea? Li inversemmo comme un scappin de laña. Ma no saieiva megio se se n'anescimo? Stæ attenti a no pisciâ che a neive a se fonde. Ah scì, l'é vea, l'é vea. L'urtima vòtta a l'é vegnua zu unna slaviña che ciù un pö a n'amassa unna settanteña. L'é za da quarche anno che mi vaggo sempre a pisciâ inti vasi. Mi invece schincio inte miage. Ma mesciæve invece de dî de cassate. Oua veuggio pròpio vedde. Ma mia che gh'é un can. Cöse l'é che ti veu? Mia che te rompo o moro. Brutto can da suppe, oua te daggo. Vanni, laoa. Ciappa chì, oua ti veddi che t'ô daggo mi o giâ de neutte. Ma onde son anæ? Damme un pâ de bricchetti che t'ô fasso vei mi dove son. Ti ê pronto? Dagghe! Oh! Dagghe torna! Atro che bricchetti, a pròscima vòtta te daggo unna vencâ! Se se poesse ingoggeise e trippe.